Te puho'o hamani. Nō te ha'i te tau ha'ina, ko'ana ta tatou e ha'ahana i te ima. Ati'i me te hepito tau ha'ina, me te puru, te kete, te pakiri, a ko'e a te tipoti. I tenei a, e hakako tia ia oe pehea te kanea i te puho'o hamani, me titahi ha'ina ha'ahana tia oko nei o te fa'e hamani, oia ho'i te paka hamani. Ua peipei oe? Nō te kanea i te puho'o hamani, e ma'ima'i tia nei e tahi paka hamani ke'i moto'u, e tahi kaiu kuea moekoa hamani moto'u, me te epau ma'ita, ati'i me te kaiu hu'u peni. Ua peipei paotu ta oe tau ha'ina? E tahi paka hamani ke'i moto'u, e tahi kaiu kuea moekoa hamani moto'u, me te epau ma'ita, ati'i me te kaiu hu'u peni. Ua peipei oe? Ena tatou a timata. A to'o oe te paka hamani ke'i, a tu'u i mua o oe ati'i nei. A to'o na tikono i a'o, a pifatu i no he paka hamani. A vai ati'i he mavaha o te ta'i, ati'i nei. Tamau meita'i te paka hamani, ua pao, a pifatu. Ha'atuivi meita'i. I tenei, e to'o oe te paka hamani i te ka'a mavaha o te ta'i, a pifatu ma te koatina o te ta'i hamani. A ha'atuivi meita'i. A pepe'u i te paka hamani. A to'o te epau me te hu'u peni. A pa'u te epau na taha paotu te paka hamani. Ua pao, ua tapi'i. Oi kanea mai nei oe i te apaapa o te puho'o hamani. I tenei, e kanea oe i te pete'o o te puho'o hamani. Ha'ahei titahi tikono i una o titahi, ua pao, pifatu ati'i nei e'e. A pepe'u, a to'o titahi tikono, ha'ahua mai una o te taha a oe i pifatu mai nei. A po'ai, ha'atuivi meita'i. A hana mai oe ati'i me titahi tikono. Oi kanea mai nei oe e tahi ta'a. Po'ai mai tena ta'a. A ha'ahei ia ia me te ta'i hamani. Oi nei te mea e ko'ana mai ia oe. Tenei, a pepe'u paotu. A ha'amama te pifatu tia i una, ati'i i a'o. A po'ai na keke e fa me te ha'atuivi. A po'ai te ta'a i a'o ma una o tenei tuivi. Ha'amau meita'i te tuivi. E hana oe ati'i nei me te ta'a i una. A pepe'u tenei na ta'a. Tapi'i te ta'a i a'o. Ua pao, tapi'i te ta'a i una. Oi pao mai nei ia oe te kanea i te pete'o o te puho'o. Tenei, a to'o oe te kaiu kuea moekoa hamani moto'u. A tapi'i ia ia i no he pete'o o te puho'o, nō te ha'afe'ofe'o meita'i te puho'o. Oia, koakoa nui, ua pao ta oe puho'o. Ha'amo'o meita'i, epo te ha'ahana ia ia. I tenei, e keu tatou. Oi nei titahi tau ha'ina: te anani, te hei, te faraoa manini. Oi nei te hepito tau puho'o. E aha te puho'o a oe e to'o nō te tu'u te anani i oto? Te puho'o hamani fe'o. Te hei i oto? Te puho'o vaina vaitukia. Te faraoa manini i oto? Te puho'o vaina kaikai. Ua ko'ana mai ia oe. Ua vae tia teia puho'o nō teia ha'ina, teia puho'o nō teia ha'ina. Haka'ono mai, ua pao, ha'amau meita'i. Te paka hamani e ha'ina. A pe'au mai ma hope o'u: te tau ha'ina. Te puho'o, nō te amo i te tau ha'ina. Pe'au ma hope o'u: e amo. Ua i'o te paka hamani e ha'ina taetae nui nō te kanea mea fafi. Me to oe tau hoa, a imi mai te hepito tau ha'ina kanea tia me te paka hamani, a tiohi mai e aha te hana e hana tia me tenei tau paka hamani.